Nẳng ꞌdan é ꞌmí ꞌtưa ꞌcọ, ꞌcu ꞌhứ ngắm đảy ꞌmắn há ꞌmá tỏn ꞌnọi. É ꞌmắn ꞌcọ há ꞌmía ꞌcuốn chaư đi ꞌlế há ꞌnọ. Au ꞌlẹo ꞌnọ ꞌmắn. Chít ꞌchoi khả ꞌmắn ꞌmặc ꞌcọ ꞌnớ. ꞌMắn ꞌnị ꞌmắn ꞌpú tai chắng đảy ꞌchua ꞌsịn ꞌnọ, ꞌquám ꞌva ꞌnọng. Au ꞌlẹo báu au. ꞌMắn tính pên ꞌmía ꞌcọ ꞌlẹo. ꞌChớ kin đảy ngắm ꞌhọt é ꞌsịn ꞌnọ, ꞌcọ nẳng ꞌchớ nẳng ꞌdan nẳng ꞌsí é. ꞌSịn ꞌquá. Chứ báu ꞌnọng ꞌcứn, chứ báu au ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnớ. Hák đon ꞌmắn ngắm đảy, ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchớ ngắm đảy hăn. Lai ꞌcốn ꞌcứn au căn ế đá ꞌvế. Lai luôi. ꞌMặc ꞌva au ꞌnọ. Lai ꞌcốn. Coi ꞌmắn ꞌnăng tơm ꞌsự ăn ꞌmá ꞌnọng é pên ꞌnéo lai, ꞌmắn pên ꞌsứ lai pên ăn. ꞌPứng ai ꞌcọ pên au ꞌcứn ăn ꞌmá. ꞌNọ lai ꞌlẹo ꞌphạ căn ꞌnặn ta tốc ꞌcọ ꞌva. Pên phua ꞌmía ꞌnọng ꞌnung ꞌhứ ꞌváng căn. ꞌNặn ꞌva hả ới, ꞌváng căn ꞌlẹo ꞌcoi sáo ꞌchương sáo ới ꞌcoi ăn hả căn ꞌnị sổ lỏng phi ꞌnáng ꞌhứ ꞌva ꞌlẹo ꞌmá khen ꞌnị. Sổ lỏng phi ꞌnáng. Chứ ꞌcoi ăn ꞌnị ꞌmắn. Chứ ꞌcoi phải bắt tay căn ꞌnị chăng ꞌcoi sắm ꞌsịn ꞌnọ. Mốt ꞌí mốt ai ꞌcoi khửn ꞌnọ ꞌcọ hảư hên phua ꞌmía au ꞌhiám ꞌváng căn ꞌcọ ngắm ꞌva hả sau in lỏng phim ꞌlẹo ꞌlẹo ꞌpi ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ. ꞌMá lông piến ꞌnọng ꞌnung sau ꞌcứn, táng ꞌnặm ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌpi ꞌnọng ới. Hé ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn ꞌhọt dảo ꞌnọng ꞌnung sau ꞌcọ ꞌva ꞌlẹo. Hé ꞌlẹo ꞌcọ pên hả ꞌmía au ꞌhiám ꞌnọi ꞌnớ. ꞌCọ ngắm mốt ꞌí ꞌlẹo. Hên ꞌnọng. ꞌNọng ꞌcọ ngắm ꞌsịn ꞌmá ꞌnị, ngắm hảư sổ lỏng ꞌnặn. Ngắm hảư sổ lỏng ꞌnặn. Báu ꞌmá hên hảư ꞌtẹ hảư phướng ꞌlới ꞌphạ ꞌlẹo, chứ báu hảư ꞌcọ ꞌnẹo ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí ꞌvớ ăn ꞌcọ ꞌnạ pắt tô mu tô ma. ꞌPứng ꞌchương păn căn mết ꞌnị hả ꞌsịn. ꞌNẹo ꞌlẹo ꞌchương păn ꞌchương au ꞌchương ꞌmá ꞌcọ ꞌpí é ꞌmá. ꞌChương ꞌva khải ꞌcọ khải đen ꞌsịn. Hảư ꞌcọ pên ăn đi chăn ꞌlẹo ꞌquá ꞌnạ. Khát đi khát chăn ꞌquá ꞌnạ. Pên ꞌtoi ꞌquá ꞌlẹo. ꞋVán ổ căn mết ꞌlẹo. Chả có ꞌmí kết hôn ꞌcọ ꞌtố tình cảm, ꞌtố ꞌhướn ꞌtố căn. ꞌMí kết hôn ꞌcọ ꞌmá ꞌnọ. Ừ, thế ok. Ôi, ăn ꞌva ꞌcu ꞌhứ ꞌmắn ngắm đảy hả. Đảy hả. Ôi, ꞌva ꞌmắn ꞌmí kết hôn đi ꞌnọ, ꞌchí khót sốp ꞌcọ ꞌpá ꞌlum ꞌnạ. Chảu ăn ꞌnọ. 20 pi ꞌlẹo ꞌmí kết hôn ꞌcọ ꞌtẹ. Tính pên ꞌmía ꞌcọ ꞌlẹo, ꞌsướng pay kin chang thôi. ꞌMí kết hôn ꞌcọ ꞌva au ꞌmướng ꞌdệt ꞌmía ꞌcọ ꞌlẹo. Đau ꞌquám cai căn ꞌmí kết hôn ꞌcọ đi. 20 pi ꞌlẹo hên ꞌmí kết hôn. ꞌMí kết hôn ꞌnị. Tốc pi pay ꞌmí kết. Sớm ꞌnị au ꞌhiám ꞌmắn ꞌcọ đảy ngắm báu ꞌhọt é ꞌcọ. ꞌPứng ꞌhướn ngắm đảy ꞌlẹo. Ôi, lai ꞌcốn pên ế đảy, sau ꞌcọ pên. Sau ꞌcọ pên, ꞌcọ ꞌva. Lai ꞌcốn pên. Au ꞌhiám ꞌmá ꞌva au ꞌhiám đảy hên đi ꞌsịu. Mốt ơi mốt ai ꞌmá dăm ꞌnọng ꞌlẹo ꞌcọ ꞌpéo ꞌlẹo. Sau ꞌcứn sau căn ꞌnặn ꞌnị ꞌnhính đu đu ꞌtoi phung ꞌcứn ꞌmía sau căn ꞌnặn hên mốt ꞌí ꞌva ꞌnị. Ăn ꞌnặn báu ꞌchư hảư ꞌmí hỉ hôn hỉ ới săng. ꞌNhính ꞌmo ꞌlum. ꞌCư ꞌva ꞌpứng song phái ꞌchua ꞌhướn ổ căn thời ꞌnị. Hẳn ꞌva ꞌva. ꞌChư ꞌtưa điêu đé, ô tô căn. Tam ꞌtưa, sí ꞌtưa ꞌlẹo. Căn sí ꞌtưa ꞌlẹo. Biên bản, ꞌmắn ký chắc ký biên bản ꞌlẹo. Chứ nhận rằng nhận nạp, chứ cáu. Tên ꞌmắn, ꞌmắn hák pay in ꞌnọ, in ꞌmá, dú pay háng ꞌhướn, dú ꞌsịn ꞌnạ ꞌva hák. Tên ꞌnéo đảy đảy ꞌtưa. Pay, ꞌmắn đảy pay, ꞌmắn đảy ꞌmá. Dú ꞌtưa tuôn, tam sí ꞌmự. ꞌMá, ꞌdệt ꞌváng ꞌlẹo báu ꞌváng, đa ꞌva ꞌsa ꞌnọng ꞌnạ kẻ báu ꞌváng ꞌlẹo. Chứ ꞌnặn au khảu ꞌmặc căn au đảy báu au ꞌsịn ꞌnớ. ꞌNặn đảy ꞌmá ꞌva chảu ꞌnặn ꞌnặn, ꞌva lắp lăng ꞌtẹ. Lắp lăng ꞌpi ꞌnọng ꞌtẹ ꞌcọ pên ꞌdệt súc ꞌdệt suôn hả ꞌnọng ꞌhứ ꞌdệt ꞌhêng đọ. Hút ꞌdệt ꞌnôm ꞌnặn ꞌnạ. Chứ ꞌmí kết hôn ꞌcọ ꞌlẹo, ꞌpứng tính au ꞌdệt ꞌmía ꞌcọ ꞌva khót ꞌnặn hỏi sốp. Thế ók ꞌmá tón nả ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌcọ ꞌsướng đi, ꞌchí khót phay báu háng. Hảư ꞌmá sống ꞌnị ꞌmắn ꞌcọ hảư báu nhẳn au đảy, chứ ꞌmá sống ꞌtoi căn đảy. Đảy ai êm ꞌcọ chắng báu au ꞌmá. ꞌMá sống, ꞌmá kin ꞌmá ꞌtố, ꞌmá pík ꞌsa lắc pay ꞌhướn ꞌnạ. Hảư ꞌmá ép ꞌmắn háng ꞌsịn ꞌmá đảy. Song phái ép háng ꞌsịn đaư, hảư ꞌmắn ꞌtố khắp khửn ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌsịn đaư. ꞌVa ꞌcọ ꞌcứ ꞌchư hảư ꞌviạk đéc ꞌnọi ꞌnị. ꞌMắn nháư ꞌlẹo. Hả, ꞌsứ ꞌcọ ꞌva ꞌtẹ ꞌnớ, báu kin báu au đảy ꞌvắn. Đảy ai ꞌcọ báu ꞌmá sống ꞌsịn ꞌpưa, ꞌnhắng ꞌmá ꞌtẹ. Cái thứ xin đó, có của nhé ꞌvắn. Bơ rú bơ đây kin. Nhá. ꞌVắn bơ khai bơ rú. Hứ, ꞌsứ ꞌcọ ꞌmá cái này em chăm chăm hút rồi. Đảy ai ꞌhang ꞌvắn ꞌnọng ꞌsứ ꞌhang hứng ꞌtọ lo. Sẽ hả bang vì pên ꞌcọ. ꞌSị ꞌmắn ꞌnị ꞌcọ. Chứ đảy pí ꞌnhá ꞌlẹ ꞌvái ꞌnị ꞌnớ, sơ mắc căn ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌnọng ꞌdệt ꞌnéo ꞌnọng cá dú, ꞌngớn báu sắp báu khỏi ꞌhướn ꞌnớ ꞌcọ ꞌchí dú, au đu dú ngắm ꞌsịn. Căn té ꞌchạu ꞌnặn té ꞌnọng ꞌnặn ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhê, té ꞌchư báu ꞌhê ꞌhụ pay ỉn pay phuông ꞌnặn ꞌnọng ꞌnặn ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhê, lá lăng chắng ꞌhại ꞌcọ đảy ꞌquá. Báu ꞌmí ăn ꞌnặn, ꞌhê au căn ꞌmá ꞌcọ ꞌhê báu ꞌmí ꞌhại, báu tắp báu tí. ꞌHê ꞌcọ ꞌhê báu ꞌmí ꞌquám ꞌhê ꞌchí ꞌmía. ꞌCị ꞌsịn. Pay ꞌtáng đảy ꞌcọ ꞌmí cá phua cá ꞌmía lăm lăm lóm lóm, pay ꞌpi pay ꞌnọng ꞌnặn. ꞌNặn ꞌnớ pên ꞌsứ ón đảy ꞌnhắng ꞌhại ꞌhêng ꞌnớ. ꞌNgăn đảy ꞌhê ꞌquám ꞌmá ꞌchí ꞌmía au mết. Chứ báu ꞌmí ꞌcọ ꞌmí, chứ báu ꞌva ꞌcọ ꞌva ó. ꞌQuám báu ꞌmí ꞌcọ ꞌhụ kiêm ăn ꞌmắn ꞌsớ. ꞌCị ꞌcọ thế ꞌnị ꞌquá. ꞌMắn ꞌva căn lăng gian sau é, ꞌnặn ꞌquá. ꞌMắn ꞌcọ ꞌchí báu ăn, té ꞌchạu ꞌlẹo ꞌcọ phua ꞌmía ꞌdệt ꞌdượn. ꞌChoi cắp ꞌdệt ꞌkhớn ꞌdệt dảo. Téng ꞌhướn ba dảo ꞌto ꞌnặn khảu ꞌto ꞌnặn pí. ꞌCọ báu ꞌmí ꞌviạk săng ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnhá ꞌhăm ba. ꞌKhạy ꞌmá hên ꞌchí ꞌchom đảy, ꞌchí ꞌchom đảy pí ꞌsịn ꞌnớ ꞌquá. ꞌChớ ꞌva ꞌdệt au ꞌnị ꞌquá. Té bươn chết, bươn hốc bươn chết săng hẳn ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchí pay ꞌpo căn ꞌsịn ꞌnớ, ăn khảu ꞌmắn ꞌmặc ꞌnị ꞌnớ. ꞌChớ ꞌphắng đảy pí ꞌmá ꞌhướn ꞌnặn ꞌnị. Hê báu pắt đảy sau ꞌnớ, báu pắt đảy ꞌnị ꞌhại ꞌchái khuôm. Pên ꞌtẹ sau ꞌnớ, pên báu pắt đảy sau ꞌnị. Hê khuôm pắt báu pắt đảy, ꞌcọ ꞌkhạy ꞌcọ au nhựa au tón, au tón ꞌteo ꞌmá dú. ꞌMứt ăn ꞌlẹo. ꞌKhạy ꞌnọng ꞌnị hơng đảy ꞌsịn ꞌnớ, kỉ khót sốp ꞌnớ. ꞌMá ꞌkhạy ba ꞌnọng ꞌmắn chảu ꞌmá ꞌsị, ꞌmắn ꞌcọ chắng ngắm au đảy nả. ꞌMí ꞌtưa ꞌlẹo phua ꞌmía ꞌlẹo. Chứ ꞌpứng ai ꞌcọ ꞌmí, sa ta ꞌhại. ꞌMá ly hôn ꞌcọ ꞌchái ꞌcọ ꞌhang ꞌchí ꞌmé ꞌnưng ꞌmá dú pí ꞌnặn ꞌlẹo. Cuối cùng đảy báu lông. ꞌSịn ꞌnặn ꞌmá ꞌcứn au ꞌmá ꞌmía cáu chảu ꞌsướng cáu ꞌmá. Chảu ꞌmá ꞌmẹ ứn ꞌnặn ꞌnặn. ꞌCọ ꞌnhá ꞌsịn ꞌnẹ, ꞌmá ꞌcọ ứn ꞌnặn ꞌsịn ꞌnẹ. Khay ꞌcọ ꞌmá ứn ꞌnặn ꞌnặn, ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌnẹ ꞌsịn sau ꞌmá. Au ꞌmá ꞌnưng ꞌmá đảy, sau ꞌcọ báu ꞌhụ hák ꞌlụk hák tảu pay ꞌnị ꞌsịn sau ꞌmá đảy. ꞌMẹ ꞌmía ꞌcọ báu ꞌhế au phua ꞌvắn ꞌsịn đảy. ꞌCứn ꞌmá sau ta sau ꞌnái đảy. Au căn ꞌsướng cáu ꞌsịn ꞌnớ. Chả lẽ báu ꞌcứn, ꞌcứn ꞌnặn ꞌtẹ ꞌvắn ngắm ꞌvắn ꞌcọ ꞌchí báu ꞌcứn đảy ꞌcọ. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ ủng hộ đảy. ꞌPi ꞌnọng ꞌvắn phua ꞌmía ꞌmá ꞌnọng sau. Ngắm ꞌchớ ꞌlụk ꞌchớ tảu ꞌvắn. Ngắm ꞌính ꞌmo ꞌchớ tảu ꞌchớ ꞌvắn. Ê ꞌhang ê ꞌváng săng. Ăn ꞌtún ꞌnớ ꞌnéo kẻ báu au báu tính pên ꞌmía ꞌlẹo ꞌva ꞌchớ ꞌnớ ꞌcọ, ꞌchớ ꞌcốn khỏi ꞌchớ, ꞌchớ ꞌnớ. ꞌChớ đảy ꞌnớ ꞌcọ ꞌmá ngắm pay ꞌvắn. Lăm ꞌmứt ꞌnặn ꞌvắn ꞌcọ ꞌchí báu đảy ꞌlẹo, ꞌcọ pên ꞌnọng quyết định ꞌhang ꞌlẹo ꞌnị. Săng ꞌnớ ꞌcọ ꞌchí báu thay đổi. ꞌCọ ꞌchí báu ꞌhế ngắm đảy, ꞌkhạy chảu ꞌmá ꞌsị, ꞌsướng ꞌmá ꞌcọ chắng ꞌchí ngắm. Cáu ꞌchớ ꞌcọ cáu, ꞌkhạy ꞌviạk ꞌmặc ꞌlẹo. ꞌVa ꞌchí ꞌtứ ꞌnị, dú đảy đảy dú. ꞌNéo ꞌcọ pên sắp ꞌnọng pay ꞌlẹo ꞌchí ꞌmá ꞌnị. Pên ꞌmứa cá ꞌpưn ꞌnặn ꞌnọng ꞌkhé ꞌmá ꞌhướn. ꞌNưng đá ꞌnọng ꞌnị, ꞌcọ pay ꞌmắn ꞌchí pay ꞌcọ ꞌcứn. ꞌVa ꞌmắn dú ꞌnớ ꞌcọ ꞌchí báu pay. ꞌVa ꞌmắn ꞌchí pay ꞌnớ ꞌcọ chắng ꞌchí pay. ꞌVa ꞌmắn ꞌchí báu pên báu pay đảy ꞌquá. ꞌCọ pay ꞌmá ꞌhứ ꞌlẹo ꞌsém au ꞌchương ꞌmắn ꞌnớ ꞌsịn. ꞌNọng ꞌchắng ꞌkhé ꞌsớ ải ꞌlung. ꞌNọng ꞌsớ ꞌnớ ꞌva ꞌtứ ꞌnị ꞌtứ ꞌnặn tham nhắn ꞌmắn ꞌnị ꞌmắn ꞌchí ꞌva ꞌtẹ hả. ꞌSịn, ꞌmắn chẳn ꞌnị điện thoại ꞌnặn táo ꞌmứa ꞌnặn. ꞌKhạy ăn ꞌcọ đảy báu đảy ꞌnị. ꞌNặn ꞌkhạy đảy ꞌnị ꞌcọ chắng tóp ai. ꞌKhạy tham lý do ꞌcọ ꞌmứa. ꞌKhạy ꞌchí báu sống ꞌnặn căn đảy ꞌlẹo. ꞌNọng ꞌchí báu nhẳn đảy ꞌlẹo ꞌsịn. Ai ꞌcọ chắng ꞌva ꞌcứn au ꞌmá hảư ai. Khỏi ai ꞌchí pay tỏn báu pay pớt ꞌchu ꞌlẹo. Pay ꞌcọ pay ꞌlớng ꞌlẹo. ꞌChớ ꞌcọ ꞌchớ ꞌnọng ꞌmá sống cắp ꞌhướn. ꞌChí ꞌmứa ꞌcọ ꞌmứa, ꞌnọng ꞌchí ꞌmứa ꞌlẹo. ꞌMí ꞌhứ ꞌnọng ꞌchí pay. ꞌChí căm ꞌlẹo ꞌmí ꞌmôn ꞌnớ ꞌsịn hên ai ꞌnớ. ꞌMá ꞌcọ ꞌmứ ꞌmá ꞌcọ căm ꞌlẹo sam ꞌcứ. Cú đaư ꞌchưa ꞌsịn ꞌmưa đăm, ꞌsịn ꞌcọ ꞌnọng ꞌnưng au căn ꞌmá. ꞌMá sú ꞌtong ꞌtáng cá, bình thường ổ đi căn ꞌmá. Hai căn ꞌnhái, săng ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ bớn ꞌpá đi. ꞌHẹ ớ, ꞌmá ꞌmí ꞌsịn đa lo, ꞌcọ ꞌchí láp. ꞌChí ꞌváng thôi ꞌchí thay đổi đi. ꞌChí báu ꞌháng báu ꞌváng ꞌcọ đaư cá ꞌsịn ꞌnị. ꞌCọ báu ꞌpá báu ꞌtố săng ꞌmá ꞌnạ. ꞌMá ꞌhọt ꞌkhẹt ꞌpi ꞌkhẹt ꞌnọng ꞌmá ổ ꞌnớ ꞌcọ. Té ꞌkhẹ ꞌnị ꞌkhẹ ꞌchí báu ꞌháng ꞌsịn lo, ꞌhọt té ꞌkhẹ ꞌmắn ꞌnị. ꞌNa đa ổ pay ổ ꞌmá ꞌnị bók ꞌmá tham lý do ꞌnọng. ꞌChí báu tha đảy ꞌa, pên thứ ꞌnị ꞌnạ. ꞌChí báu dón ha căn ꞌnạ. ꞌMá tham ꞌnọng, ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌmá cỏn ꞌmướng ꞌdệt thứ cáu ha báu đảy. ꞌMướng ꞌdệt song ꞌhướn ꞌnị ꞌcọ báu ꞌchịu. ꞌChí ꞌváng đảy ꞌváng, phải ꞌváng ꞌtáng ꞌnưng. ꞌDệt song ꞌhướn ꞌchí báu đảy đa ꞌva ꞌmướng ꞌmưa ꞌmá, ꞌmướng ꞌmưa đi ꞌnưng ꞌcọ ꞌchăm. ꞌMưa ꞌmá đảy ꞌmá ꞌhại ꞌmá ꞌnhái, ꞌchí báu ꞌchịu ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnéo ꞌnị ꞌnạ. ꞌNọng ꞌcọ kể pay mết ꞌpứng ăn ꞌmắn ꞌdệt ăn ꞌnọng ꞌnặn. ꞌNị ꞌnặn ꞌnặn pay té ꞌhướn ꞌcọ đang ꞌva bố. ꞌVa ꞌmự ꞌnị ꞌvắn sú báu sống ꞌnăng căn đảy ꞌnị. ꞌChí báu pên phua pên ꞌmía lo, ꞌphắng sú kể chắc căn ꞌnị ꞌnạ. ꞌSịn ꞌmắn ꞌcọ đang tóp ꞌhẹ. ꞌChí dú ꞌcốn bón ꞌcọ dú ꞌsịn thôi ꞌnạ, đồng ý. Thế ꞌnạ, ꞌchí ꞌháng ꞌcọ ꞌháng, ꞌnăng ꞌva ꞌsịn ꞌngai au. ꞌSịn đảy ꞌnăng ꞌdệt biên bản ꞌsịn đảy. Căn, ꞌtứ ꞌva ꞌmá ổ ꞌtáng ꞌnị đảy khăn páo ꞌchương thôi. ꞌSịn ꞌnăng ꞌhẹ dú ꞌcốn bón cón ꞌsịn té ꞌhướn ꞌnạ, dú ngắm ꞌpứng cón ꞌnớ. Thời gian đaư 2-3 bươn ꞌnị ꞌsịn lo. ꞌNa đaư ꞌnớ, ꞌmự đi ꞌcọ pay au ꞌnớ ꞌchương ꞌnạ. ꞌSịn ꞌếm ꞌcọ teng ꞌkhẹ ꞌmôn ꞌnị, ꞌmự ꞌếm ꞌcọ au ꞌchương ꞌnạ, ꞌchư đảy. ꞌLụk ngắm đảy đaư ꞌva. ꞌChư đảy ꞌchí ꞌdớng cón ꞌnạ, khay đảy ꞌlụk ꞌnạ ꞌmá ꞌhại dú. Đàn ꞌmá kheng ꞌnị, ꞌcọ thứ song ꞌnị. ꞌCọ ꞌmá hỉ ꞌnị, phua ꞌmắn ꞌnạ, ꞌcọ hí phôm hí cang ꞌnị đàn ꞌnạ. ꞌMắn ꞌvạy đảy đàn ꞌmá dú. Thứ song ꞌnạ ha phua ꞌmá hỉ, ꞌcọ cốc ꞌnạ đảy. Cốc ꞌcọ đàn ꞌmá sắp cốc, ꞌcọ dú ón ꞌnị ꞌnạ. ꞌCọ ꞌmá đàn ꞌếm đảy. Đàn ꞌmá đàn. ꞌNị đảy, ꞌchí ꞌsịn té ꞌcốn ꞌếm ꞌcốn ꞌnị tóp ꞌếm ꞌnạ. ꞌChí báu ꞌdớng báu săng lo lo, au ꞌmá au ꞌsứ, ꞌmá ꞌmí ꞌhứ ꞌsứ, ꞌsịn. ꞌCọ pên ꞌmen ꞌmôn ꞌnặn ꞌsịn, ꞌmá đảy ꞌmá ꞌnọng ꞌchí pay au ꞌnạ. ꞌVa ꞌmá ꞌnăng ꞌvạy ꞌmá ꞌmí ꞌhứ ꞌsứ, ꞌdớng báu săng đa ꞌcốn, tau hẳn đa ꞌcốn. ꞌSịn, ꞌcọ ꞌnăng au ꞌsịn ꞌnạ đảy. ꞌTô căn ꞌnưng ꞌnăng ꞌváng ꞌnọng ꞌvạy. ꞌNhẹn páo ꞌchương thôi. ꞌTứ ꞌva phua ꞌmía ha au căn ꞌmá đa. Té ꞌhướn ꞌmắn ꞌcọ báu khé ꞌcọ lo. Té ꞌva mốt ꞌlụk ꞌtáng ꞌcọ hảư báu pay đảy ꞌnị ꞌcọ. ꞌPi ꞌnọng té ꞌhướn ꞌnạ, ꞌva ꞌnọng báu au ꞌnạ. Bản quan ꞌná sú bók ꞌmá ꞌnớ, ai báu ꞌlống pay đaư. Pay ai ꞌcọ pay ꞌlớng ꞌlẹo ꞌsịn ꞌnị. ꞌTan ꞌnọng báu bók ꞌphắn ꞌnị. ꞌMá ꞌtoi ꞌnớ ꞌcọ ꞌpi ꞌpạ. Pên đàn ꞌchái đaư phủ ꞌmía, ꞌpi ꞌpạ ꞌpi ꞌchái, pên ꞌmá ꞌsị ꞌcốn. Phủ ꞌmía ꞌcọ té ꞌva ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchưa lo, ꞌmá ꞌcọ ꞌmốt ꞌchưa ông lo. Nguyễn Thoại đang đèn phải mến nha. ꞌMá ꞌcọ ꞌmá ꞌva ꞌmá ꞌtoi ꞌtáng ꞌnị, đúng ꞌtáng ꞌnị thôi đé. ꞌNọng khong báu bók ꞌchưa ꞌcọ đaư ꞌsịn lo, ꞌva ꞌmắn ꞌnạ. ꞌNa khé chốm báu ꞌmí phaư khảu au ꞌsịn lo. Khảu ꞌtáng ăn thôi ꞌsịn, chụp pên tép chảu ên lo, báu ꞌchưa báu ꞌchưa săng. ꞌMo điêu ꞌmắn lo ꞌmá. ꞌNị ꞌla té ꞌhướn ép ꞌháng, ꞌmá check phaư ꞌpi ꞌchái é. Ép ꞌnọng ꞌháng căn ꞌsịn, chốm ꞌnị lo khay ꞌnị. ꞌVa ꞌcọ báu ꞌmí phaư ép ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ dú ꞌtoi ꞌnặn ꞌmá, ꞌcọ báu ꞌmí phaư é ꞌmá ꞌlứa ꞌháng ꞌlứa ꞌváng ꞌcọ đaư. ꞌPhắng phaư. ꞌTáy ꞌhướn ải ꞌnọng băn khảu căn té é hảư chảu ꞌháng chảu ꞌháng đé. ꞌNọng ꞌmắn khổ ꞌluống đaư ăn sọc ꞌcọ ꞌhụ ꞌcọ hên. Pên khảu ꞌsịn ꞌnị. Báu ꞌhướn ꞌmí đu ꞌmí lan ꞌlẹo. Sọc ꞌcọ ꞌchang ꞌính đu chảu ꞌnị. Pên ꞌchí dú băn ꞌcọ báu sống ꞌnặn căn đảy ꞌquá. ꞌCọ ꞌmá sáng ꞌmự đaư báu sáng. ꞌMự đang ꞌhại tứm pay. Báu dú đảy. Chắc ꞌnị dú băn ꞌnạ. ꞌNị pên khảu ăn ꞌnọng ꞌsịn lo, ꞌcọ pên ép sét lo ꞌnị. ꞌCọ báu khảu ꞌnạ, khảu sắp ꞌchăm. ꞌCọ ꞌnăng ꞌlứa dú ꞌhêng đaư. Té ꞌhướn ꞌhướn chảu ꞌlam ꞌchí ꞌmưa săng ꞌnị. ꞌChớ ꞌnọng pút ꞌnọng ꞌcọ báu dú đảy ꞌnị, ꞌchí pay ꞌnị, ꞌcốn ꞌchí đeng pay, ꞌcốn ꞌchí ꞌnị ꞌchớ pút ꞌnị. ꞌCọ lông viên ꞌcọ ꞌlé ꞌnạ, ꞌpi ꞌnọng ăn ꞌcọ chắng dú đaư. Tăm khay đaư. ꞌSịn lo, khay ꞌnưng bớn ꞌnị ꞌmá check ꞌpi check ꞌnọng pay ꞌmắn ꞌnạ. ꞌNọng ꞌpi khảu au ꞌnưng pay ꞌnạ. ꞌPhớn pên ải pên ꞌếm ꞌmắn ngắm ꞌváng ꞌcọ ꞌhế ꞌchí ꞌváng. ꞌMắn ꞌva ꞌchớ ngắm ꞌchí ꞌváng căn ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ ngắm ꞌhọt tu ꞌló ꞌcọ ꞌdệt ꞌdọn ꞌtột ꞌnọi ꞌsịn ꞌnớ phủ ꞌmía ꞌnớ. Ngắm ꞌsứ ꞌlụk ꞌnị ꞌsứ ꞌtáng ꞌmá lai ꞌnị ứt ꞌmá tắc ꞌto lai. ꞌCọ ꞌcát chiêng ꞌmá lo ꞌmá ꞌnọng ꞌnạ, tai ꞌlô hảư ꞌpi hảư ꞌnọng bản khuống ꞌhụ ꞌnạ. ꞌTan ꞌcứn đăng ꞌnớ ꞌnọng ꞌcọ hổm ꞌcọ dăm ꞌvạy. Tỏn ꞌnớ ꞌhế pay bản ꞌmá ꞌmướng ꞌnạ, ꞌnị ꞌnạ ai sau. ꞌNọng hổm ꞌnọng dăm ꞌvạy. ꞌCọ ải ꞌếm ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌtố ꞌcọ lai. ꞌTan ꞌmọt chiêng, yên ꞌcắm ꞌnưng chiêng ꞌmắn ꞌnưng ꞌteo ꞌmưa. Pay bản ꞌcọ chắng ꞌhụ ꞌtoi. ꞌLụk ăn hả ꞌcắm chắng ꞌmá. Chắng ꞌva chắng ꞌhọt bón pên ꞌháng pên ꞌváng ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnớ. Khỏi báu ꞌváng ꞌva ꞌsứ ꞌmá ꞌmí ꞌchớ ꞌcọ ꞌva. Kem ꞌcọ ngắm, ꞌva ꞌmắn ꞌcọ ngắm đảy ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌcọ ꞌchái sau ngắm đảy ꞌnéo đaư. ꞌNọ phủ ꞌmía ꞌló ꞌcọ ꞌcoi dón sú ha căn ꞌsịn. ꞌTẹ ꞌcọ ꞌmí ꞌlụk ꞌmí tảu ꞌpó ꞌhướn ꞌpó dao nẳng căn ꞌnớ ꞌhên ꞌva đon ꞌnọng ꞌnung sau ꞌmá ha. Ơ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhá ngắm ꞌquám săng ꞌcọ pay téng ꞌhướn đa đảo ꞌtoi căn ꞌva ꞌmía phủ ꞌmía ꞌló báu háng căn ꞌcọ báu ꞌhụ. Pay háng căn ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌhụ ók ꞌhại ꞌló. Chảu ꞌcọ đảy háng căn ꞌmá dú ꞌsị ꞌló đảy ꞌmắn chắng ꞌchí ꞌhụ chắc căn. Ngắm ók đảy ꞌmá đaư ꞌcọ ꞌnạ. Pay ꞌmá báu pên ꞌcứn lăng săng ꞌnớ. ꞌNị ꞌtưa đảy ꞌmắn ꞌcọ ngắm píc đảy ꞌmá đaư. Ngắm ꞌsứ ꞌlụk ꞌsứ tảu ꞌsịn ꞌvắn ꞌdệt ꞌchí dón lo ꞌcứn ꞌnị ꞌmá ꞌliệng ꞌlụk ꞌliệng tảu. ꞌCứn ꞌsứ căn thôi ꞌsịn ꞌvắn ꞌnọng ꞌcọ ꞌmuôn ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị. Ừ, ꞌcọ ꞌsịn ꞌnặn. Cá ꞌnọng ꞌcọ hả ꞌvạy ꞌsứ ꞌcắm. Hả ꞌmắn ꞌváng. ꞌTôn ꞌnọi ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnéo báu au chảu. ꞌNéo ꞌcọ ꞌnéo báu sông nẳng căn đảy ꞌsịn ꞌcọ chắng ꞌtôn thôi. Phủ ꞌmía ꞌló. Ăn đaư ꞌcọ báu ꞌto phủ ꞌva ꞌmía sau ꞌcọ đu chảu ꞌpó ꞌhướn ꞌpó dao. ꞌMá ꞌnọng ꞌnung ꞌcọ ꞌcoi ngắm đé bớng. ꞌNéo ꞌsướng ꞌsứ đaư ꞌló ꞌva ꞌnọng ngắm đảy ꞌló ꞌcọ ꞌmá so ta so ꞌnái au ꞌsướng ꞌnọng phủ ꞌnhính pay. ꞌSướng cáu ꞌsướng lăng ꞌcọ báu ꞌmí pha ꞌva săng hảư ꞌcọ đảy ꞌkhạy ăn ꞌchoi ꞌpi ꞌnọng bản khuống ꞌsá ꞌlé nẳng mả ăn ꞌchoi nắm gió ꞌlé ꞌló ꞌsá bình luận ꞌnớ. É hảư phủ ꞌmía ꞌnọng ꞌnung ꞌcoi dón chaư đảy ꞌcứn ha căn thôi ꞌcọ ꞌnị. ꞌLé ꞌló ꞌva pha ꞌcọ chếp chaư ꞌhéng hên khửn ꞌnạ. Hên khửn nẳng, hên ꞌquái khửn ꞌnạ. Đu phủ ꞌnhính ꞌcọ ꞌmí, đu phủ ꞌchái ꞌcọ ꞌmí, ꞌmí khưai ꞌlẹo. Đảy ính ꞌmá ꞌmo ꞌlụk, ính ꞌmá ꞌmo lan pay au. Kem đảy hên video ꞌló ꞌcoi ꞌnón ꞌtếng ꞌcứn đảy ꞌcoi ngắm ꞌphắng đé bớng đảy ꞌnớ. ꞌVa săng ꞌsứ đaư ꞌló. Pú ꞌhứ ꞌmá tỏn ꞌhụ ꞌcọ báu pên săng ꞌmía chảu ꞌva ꞌmí pha ꞌva hảư ꞌcọ đảy au kem ơi. Ính ꞌmá ꞌmo mốt ꞌphén lan ꞌnọi ꞌnị. Hảư phủ ꞌmía ꞌcọ ꞌdệt kin tó căn ꞌmá ꞌtọn đảy. Hảư căn hảư ꞌva ꞌnọng phủ ꞌnhính ăn ꞌva báu pên ăn đảy ꞌló, sau ꞌcọ chếp thải, sau ꞌcọ hák chếp ꞌhụ dón ꞌnớ ꞌnị. Phủ ꞌmía đảy háng căn ꞌcọ chắng ꞌhụ ꞌcọ ꞌva đảy ꞌcọ. ꞌViạk chảu phít ꞌló chảu ꞌcọ chếp dón sia. ꞌLẹo ꞌviạk chảu đảy ꞌdệt phít ꞌlụk phít ꞌmía ꞌló chảu ꞌcọ dón sia. Đối ꞌló ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ pên khỏn é ꞌsịn ꞌnớ, báu ꞌchí hên ăn phủ điêu thôi ꞌquá, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí phủ ꞌmía ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí ꞌva hảư căn é ꞌsịn ꞌnớ ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcọ báu ꞌhế lên đối. Phủ ꞌmía ꞌmắn ꞌcọ ꞌhại é đi, é ꞌchớ ꞌhại ꞌcọ ꞌmí, ꞌchớ đi ꞌcọ ꞌmí ꞌsịn ꞌnớ. ꞌHụ dón ha căn, huốn sú ha căn ꞌnớ ꞌcọ. ꞌMắn ꞌva ꞌkhạy ꞌsịn ꞌcọ pên pay ꞌsịn ꞌnớ. Kỉ dan thôi ꞌnớ, ꞌmắn ꞌchí dú đảy kỉ dan, ꞌchớ ꞌlẹo ꞌmắn ꞌchí ꞌcứn ꞌmá, sau ꞌnọng căn ꞌcọ ꞌva ꞌsịn thôi ꞌnớ, ꞌchớ ổ căn ta 10 pi, 20 pi ꞌcọ hák ꞌchí dú, ngắm đảy ꞌnị ꞌmắn ꞌcoi ꞌcứn ꞌmá ꞌchớ phủ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnưng lau ꞌsịn ꞌnớ đi. Hảư ꞌtẹ ꞌmắn lang săng ꞌmắn ꞌva ꞌsứ ꞌmắn lang mủa ꞌnị ꞌquá. Lang mủa lang pay. Bón dú ꞌnớ ꞌcọ khổ lắm. Hảư ꞌmắn hên ꞌcọ khổ lắm, ꞌmắn tắc ꞌmứng dú ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ khổ lắm. Quay khửn ꞌmá ꞌsớ tơm ꞌsứ ꞌnéo đaư. ꞌLẹo ꞌnị báu thoải mái. Pên tháng ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng bản ꞌpá cuông ꞌnưng, sau ꞌnị báu ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí ꞌdú ꞌlới ꞌlới ꞌnị. Hên chảu dú ꞌmắn báu thoải mái sắc ꞌcắm ꞌva. ꞌMắn pên chảu ꞌcọ ꞌnăng chắng, chảu súc ꞌcọ sáng. Chảu ꞌcọ ꞌmá dú súc ꞌcọ sáng dú. ꞌMắn bón sắc cón ꞌnọng cá ngắm ꞌsịn ꞌnị. Ngắm đảy ꞌlẹo ꞌnị. ꞌNọng ꞌmá tỏn au ꞌlới pay ꞌsịn ꞌnị. ꞌMắn báu cuông ꞌmía ꞌva au kem ngắm đảy ꞌlẹo ꞌmá tỏn au ꞌlới pay. ꞌHá ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ hák dú mớn mớn dú ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmắn ꞌchí ăn pên ꞌsị ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌMắn ꞌcọ hák ꞌcọ ꞌchí hák ăn song đi. ꞌMắn ꞌcọ hák ꞌcọ dú ꞌcọ mớn ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌMắn hák ꞌlẹo ꞌnị ꞌmắn tăng ꞌlẹo. Seng ꞌnớ, sau. ꞌCọ hák ꞌcốn báu tháng ꞌnị. ꞌCọ ꞌmá kỉ pi ꞌlẹo lai ꞌvạy ꞌnớ é. ꞌCọ ꞌmí phi ꞌmí sáng ꞌnị ꞌcọ pên báu ꞌdệt ta chảu đảy ꞌcọ 5-6 pi ꞌmá ꞌlẹo báu ꞌdệt ꞌviạk đảy ꞌnị. Dú ꞌhứ. Ngắm đảy ꞌmắn hák ꞌmá tỏn au. Khay ꞌlẹo ꞌcọ ꞌhứ lăng ꞌhọn lăng ăn ꞌnị, ꞌmá dú sia sáng sia ꞌhướn ꞌcọ ꞌva. ꞌCọ ꞌva ꞌnị đi khong khay. Mốt lan ꞌmắn ꞌnhính khong ꞌmá dú ꞌcọ ꞌpi ꞌnị ꞌquá. Khay ꞌmắn ꞌnị dú ꞌhướn ꞌnị ꞌmắn pú ꞌhứ ꞌmắn hák ngắm au ꞌlới. Ôi, báu ꞌlọn ꞌnị ꞌnị, ꞌváng ꞌếm, ꞌchọ ꞌcọ ta ꞌdiến pay sia cu mết ꞌnị, ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnị. ꞌMắn ngắm. ꞌMá sắp au thôi ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnị.